Шаерамы пӧртэм выжы калыкъёсын радъям уж адӟем карымон быдэс Россиын. Таӵе малпан чузъяськиз дорамы Кун Думалэн йӧскалык ужпумъёсъя комитетэзлэн кенешоназ. Кыӵе юанъёс ӝутэмын вал отын? Та пумысен кенешом «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Нош кунамы йӧскалык политикая министр Лариса Буранова. Ӟечбуресь, Лариса Николаевна. Умоесь, умоесь. Нырысетӥ ик юан сётэме потэ Кун Думаысь комитетэзлэн асьме дорын ужамез бӧрсьы. Кыӵе вот мылкыдды кылиз, о, кыӵе юанъёс ӝутэмын вал? Ну, нырысь ик веран кулэ, Кун Думаысь йӧскалык ужъёсъя комитет нырысь ми доры вуэмын, сыӵе, кивалтӥсез Сафаралиев Гаджимет Керимович нырысетӥ татын Удмурт Элькунамы. Соин ик туж трос, тросэз соос ужъя но учкизы, учкизы, кыӵе ми, удмуртъёс, татын кызьы улӥськом. Котькыӵе регионэ соос вуо, пӧртэм регионъёсын соос вал, нош соослы туж нырысетӥ интыын дыр кельшиз татын удмуртъёс татын, удмурт кырӟанъёсмы, удмурт эктонъёсмы соос улонэ пыӵатэмын. Со кыӵе ке но показушный, шуод-а, мар-а, ӧвӧл, со, ми соин улӥськом, данъяськиськом соин, соин ик соослы туж нырысетӥ вот интыын дыр со кельшиз. Нош ужъя вераны ке, пӧртэм юанъёсъя ми вераським, заседание дыръя но, соос татын кык нунал вал, соин ик кык нунал куспын но туж трос ужъя вераськонъёс вал. Нырысетӥ дыр, нырысетӥ интыын дыр ми вераським, дыр вуиз дыр кӧня ке но воштӥськонъёс пыртыны федеральной катъёсы но, кудӥз кылъя кат, федеральной катэз басьтод ке, улонмы куре ини отчы воштӥськонъёс пыртыны. Собере Россиын туннэ нуналлы туж трос уло ӧжыт лыдъем калыкъёс. Нош тросэз нормативно-правовой база, кызьы ми шуиськом, висъямын, отын инты туж трос висъямын калыкъёслы, кудӥз Дальний Востокын уло, кудӥз Сибирь регионын уло. Нош кылсярысь, бесермянъёслы, кудӥз тынь та калык уло ми дорын, да. Сыӵе калыкъёс Россиын укмыс регионъёсын уло, кудӥз Центральной Россиын уло. Вот соослы отын туж ӧжыт дыр статья висъямын, кудӥз как раз со проблемаосыз эскере но, тынь та проблемаос бордын вот тынь та нормативка пыр ужан можно. Соин ик ми курим дыр, ну, сыӵе ӵектонмы вал татын Удмурт музъем вылын ортчытыны нырысетӥ, со быдэс Россиысь мед луоз, сыӵе фестиваль, кытчы быгатозы лыктыны Сибирьысь но ӧжыт лыдъем калыкъёс, и Дагестанысь но, отын туж трос сыӵе калыкъёс, Центральной Россиысь но. Туж тунсыко мыным потэ сыӵе ужрад. И Гаджимет Керимович Сафаралиев, со вераз, что туж тунсыко, озьы ик вераз, соослы но тунсыко со ужез быдэстыны луоз. Соин ик малпасько, асьме татын, Удмурт Элькунын, сыӵе умой традиция кылдэ. Ну, луонлыкмы сыӵе вань. Нош мынам берытскеме потэ кылъёс сярысь катэ, о. Кыӵе ӵектонъёс, кыӵе ӵектонъёс луыны быгатозы со федерал катэ? Отын, ну, ми ваньмы тодӥськом на, что кылем арын «Удмурт дуннемы» газетмы пумиськиз сыӵе проблемаен, кытын соослы косэмын вал реклама, кудӥз сётэмын вал туж, ну, естественно, «Удмурт дуннеын», удмурт кылын, берыктын сое кулэ вал, ну, кызьы веразы, сое, ну, катъя озьы гожтэмын, катъя кулэ реклама, кудӥз потэ удмурт кылын, «Удмурт дунне» газетын, сое берыктын кулэ ӟуч кылэ. Со, ну, мон понна валантэм абсолютно сыӵе учыр. И собере ми мургес лыдӟим, мургес кутӥм тынь та катэз, лыдӟим сое, ӵош юристъёсын пуким, эскерим со катэз. И тынь та катъя, туннэ федерал катъя, кудӥз али ужа, пӧртэм артистъёслэн, журналистъёслэн ужез берыктын кулэ кун, Россиысь кун кылэ, ӟуч кылэ. Со, ну, мон понна со туж ненормальной ситуация. Марлы ми кылдытӥськом удмурт кылын, пӧртэм кылъёсын СМИ, да, кызьы ми шуиськом, кылдытӥськом, быдэс филармония ужа, тоже тынь та ужъя, и соин ик мон малпасько, ваньзэ ӟуч кылэ берыктыны со, ну, туж визьмо уж но ӧвӧл, и кулэ но ӧвӧл со. Соин ик мон понна сыӵе вот воштӥськонъёс тынь та катэ одно ик пыртыны кулэ. Та кенешонын ик ещё чузъяськиз ма юан: история дышетӥсьёс пумысен. Валасько, та юан шонерак тӥледлы ӧвӧл, но вот тынь та пумысен. Но та ведь татын тани тӥ шуиськоды, что улӥсьёс, Россиын улӥсьёс, Удмуртиын улӥсьёс тросэз уг тодо, кин вообще вӧзазы улэ. И соин ӵош Россилэн история, шуом, и краеведение, со ведь, ну, ӵошен вамышъяны кулэ. Валасько, тӥледлы конкретно юан та ӧвӧл, но вот малпандэс кылэме потэ та пумысен. Ну, мон ачим историк, историк-этнограф, соин ик мыным туж матын тынь та юанды. Мон валамъя, котькуд школаын, котькуд вылӥ образовательной учреждениын кулэ Россиын одно ик, кулэ кыӵе ке но, ну, кыӵе ке но факультативно хотя бы, да, лэсьтыны сыӵе луонлык студентъёслы, дышетӥсьёслы но, дышетскисьёслы но тынь та информация сётыны. Йӧскалык политика, стратегия, кудӥз кутэмын быдэс Россиын, отын туж трос тунсыко, ну, туж кулэ задачаос пуктэмын. И мон малпасько, тынь та информациятэк, со улонэ пыӵатытэк, асьме улонэ, туала улонэ пыӵатытэк. Со тросэз, трос цель, кудӥз отын гожтэмын, ми сое отчы вуыны ми ум быгатэ, дыр. Ну, тани ӵапак со йӧскалык политика, стратегия, ну, сое кутэм бере, тросэз вераны кутскизы, тросгес саклык висъяське ӟучъёслы шуыса, вообще, ну, сыӵе ӟуч кылын верало, идентичность, вот татын, кызьы малпасько, тросэз, возможно, и сурало но: Россия, огъя Россия идентичность, шуом, вот мон Россиын улӥсько, и вот тӥни со идентичность, и ӟуч калыклэн, ӟуч калык. Но тросэз шуо, ӟуч калыклы тросгес саклык висъяны кутскизы, соин ик отчы ӝожгес луэ. Ну, тынь та югдур сыӵе, ми туж трос адямиос сурасько. Котькуд адями, кудӥз Россиын улэ, со улэ кык идентичностен, мон шуысал. Мон понна мон удмурт адями. И сое мынэсьтым нокин но уз басьты, нош мон со дыре ик мон россиянка. Нош трос адямиос али тынь тазэ сурало, кин вала, что ваньзэ куштоно. Мон кылӥ сыӵе малпанъёс. Вань калыкъёслэсь отын сокоез, отын шӧдонэз, сое ваньзэ куштоно. И одӥг, кызьы азьло дыръя, ми советский народ, да, вал сыӵе историын, кылдытӥськом вал, будэтӥськом вал, озьы ик кулэ али кылдытыны российский народ шуыса. Но со шонер ӧвӧл, и стратегиын со чик озьы гожтэмын ӧвӧл. Ляб ассэ гажантэм калыкъёс луозы ке, со маргинальная масса, кызьы ми шуиськом, луоз. Соин кылдытыны, кызьы будэтыны сыӵе кужмо страна уз лу, соин ик сое туж умой валало. Соин ик ӟуч, шуиськоды, калыклы туж тросгес висъямын отын, дыр, но, текст но туж трос гожтэмын. Мон понна со туж шонер, и со излишне трос ӧвӧл. Ӟуч калыкмы со костяк луэ, быдэс страналэн костяк. Ведь кызьы ассэ шӧдэ туннэ ӟуч калык, озьы ик примерно быдэс страналэн луоз, ну, кызьы огъя температура, мон шуисько. Соин ик мон понна туннэ туж шонер пуктэмын, сыӵе зол пуктэмын юан ӟуч калык сярысь. Ми ваньмы, ну, кызьы, ми ваньмы заинтересованы, ӟуч калыкмы зол мед луоз. Эшшо одӥг шугъяськытӥсь юан. Элькунысь кылъёсъя кат пумысен. Татын туж кемалась ини малпасько вал, малпаськоды вал Удмурт Кенешен но, тӥ но, Кун Кенешысь комитетэн но, шуом, воштонъёс пыртон пумысен. Со дугдӥз та уж, яке со всё-таки уж мынэ и воштонъёс пыртэмын луозы? Та уж мынэ туж кӧня. Куинь толэзь ми ужаськом тӥни та бордын, и одно ик воштӥськонъёс асьме кылъя катэ пыртэмын луозы. Туннэ нуналлы быдэсак, ну, практически быдэсак уж быдтэмын ини. Ми одӥг кылэ вуим Удмурт Кенешен но, пӧртэм министерствоысь но отын ӧнерчиос, юристъёс но отын ужало, правовой управлениысь адямиос ужало. Одӥг кылэ ми вуиськом. Кылсярысь, отчы пыртэмын луозы, ми пыртӥськом йӧскалык политикая министерство, кык Чектонъёс, пункт, кык пункт, кык чектонъёс пыртэ кылъя катэ. Нырысь интыын, мон малпасько, со туж умой луоз, бюджетысь иворъёс, реклама кудӥз потэ, бюджет, муниципал бюджетысь коньдонэн но, кун бюджет коньдонэн но пото, соос одно ик кык кылын кулэ поттыны, ӟуч но удмурт. Кыкетӥзэ ми али лыдъяськом, учкиськом, кӧня со коньдон кулэ луоз висъяны бюджетысь коньдон тӥни та ужлы, 15 процент сярысь туж трос верамын. Ватсаса. Вот сое учкиськом. Та сыӵе уждун борды ватсаса коньдон. 15 процент. Луоз ещё уждун борды ватсаса коньдон адямиослы, ӧнерчиослы, кудзы котькуд нунал ас ужын куто кык кун кылъёс. Та юан пумысен уже вераськонъёс кылӥзы ни, ӟуч сямен верало, дискриминация шуса. Вот кышкаське сыӵе. Кыӵе дискриминация, уг валаськы. Мон тоже уг валаськы, а вот кин ке но шуэ, что со дискриминация. Кинлы дискриминация? Со адямиослы, кин уг вала удмурт кылэз. Вот кинлы ке но сётозы со 15 процентсэ, кинлы ке но сётэ. И вот адямиос верало, интернетын сыӵе малпанъёс чузъяськемын, куке Энвиль Касимов вераз та, таӵе чектон пумысен, вот озьы луоз. И комментариос сыӵе гожтэмын ни: со дискриминация. Ну, дискриминация, мон понна, чик ӧвӧл. Малы ке шуоно, туж кемалась ини дышетӥсьёслы, тӥляд удысын, журналистика удысын ӧнерчиослы, кудзы кык кылын быгато ужаны, кык кун кылын быгато ужаны. Соослы ватсало ещё 15 процент. Только нокин со сярысь уг тоды, мися на. Вот. Со кемалась ини та практика вань. Просто ми али малпаськом, что тӥни та кык удыс гинэ со медаз лу Удмурт Элькунын, удмурт кылмы кун кылмы ке. Пӧртэм удысэ со мед выжоз шуса, со пумысен ми али вераськиськом. Нош али Удмурт Элькунамы сомында удмурт курсъёс, да, пожалуйста, лыктэ, гожтӥське, дунтэк дышетске, нокин но пумит уз лу, тӥляд сыӵе мылкыдды вань ке кык кылын ужаны. Нош мон понна государственный но муниципальный служащий, со нимаське ик служба, государственный служба или муниципальный служба. Удмурт Элькунын, ну, кулэ тодыны, дыр, кык кун кылъёсыз. Таӵе кылъёсын йылпумъялом «Малы ке шуоно» программаез. Туж бадӟым тау дорамы лыктэмды понна, туж бадӟым тау юанъёслы рос-прос валэктон сётэмды понна. Тау тӥледлы.